सभी दर्शक राम राम। वीडियो एक आधी एक दिन में आवेगा, तो थोड़ो टाइम तो लागे वीडियो बनावा में, ने वात भी होचनी पड़े, ने गाँव में मांडा भी चाल रहा, देखी लो आप आपके हिसाब ती। ने हाँ, अणी वीडियो तीन जना की शेयर करनी पड़ेगा, ने नी करी तो आपे आपके प्यारा रसगुल्ला या फिर गुलाब जामुन, आपे जो भी खाना में हाऊ लागे, उनकी कसम, आपे तीन जना शेयर करनी ही करनी है वीडियो। ने तीन ते ज्यादा करो तो और बढ़िया बात है। का रे कारिया, तू कई वेंडो तो नी वी गयो का रे? हैं, दर्शक वीडियो देखेगा के तेरे वीडियो शेयर करेगा? पहला वीडियो देखवा दे ना, कर देगा ये तो शेयर। ने रोज ही करे, पड़े तो दर्शक घणा हाऊ है, कर देगा, कर देगा। अरे यहाँ मट्ठो लियाजो पाछेड़ी। और मट्ठो भी यहाँ तो, यो थारो भाई कारियो आज अतरो मट्ठो पेगा, अतरो मट्ठो पेगा, कन्ने होची नी वेगा। ने पूड़िया लियाजो रे दादा, अरे बार तक पूड़िया नी आई है। अरे यो कुपोषण को शिकार कौन बोले रे? अरे दो पूड़िया वत्तू को बार जर मारे जी मने। अरे थोड़ोक बनाओ, उनको आवाज बनाओ, उनको शरीर नी बनाओ तो। का रे, तो मालम है कई कई है रसोई में? हाँ, हाँ, मो मालूम है, मो मालूम है। अरे, मु तो तीन चार बार जिमी लियो नी, हाँ, मो मालूम है सब। कारिया, आज ते अपणो व्यवहार खत्म। तने कई कयो तो कि तीन हंडे बेठांगा अपणे, है नी? नी तो जिमो ही कोनी मु आज। ने तू तो माटी पेला पेला जिमी लियो यार। अरे सीताराम का भाई गीताराम, कदी हमजेगा रे तू, हैं? अरे, बार हंडे आया का रे अपणे, ने मु क्या ते जिमी लूँ? ने तो रसोई कतरू होतो मु, अने भले मने कयो कि मु जिमी लियो, यूं। केवा को मतलब हमजो रे। अरे मट्ठो नी आयो बार तक क्या? अणी पामणा के पेला मट्ठो लाओ रे। पंगत में बेठा है तो आवेगा सबसे ज्यादा। थरता तो राखो कि सबसे पेला थाके लाई ने मेला। का रे, काले कतरो बढ़िया मैच हुयो यार। ए गटलिया, तो मैच के बारे में मालूम पड़े तो कई माए भी मालूम पड़ती है कई? माए मैच वैच के बारे में नी पड़े। मैं तो देख आराम ती हुआ नींद काढ़ा, ने आज नींद खोटी करी, ने आराम ती निकासी में नाचांगा जो वावरा पकड़ी दांगा, कने आवा नी दांगा होड़े। यो थारो भाई कारियो, आज अतरो नाचेगा, अतरो नाचेगा, नागिना काढ़ी काढ़ी देगा ये गाम में। का रे सोरा सोरी, अरे यहाँ की बाता करिया का रे, हैं? मारे तो या बात हमज में नी आवे, हर बार अपणे खुण्या खोपसा में भरी ने बाता करा, फिर भी अणा बा के हर बार नजर आ जावा का रे अपणे, हैं? असे कि सील के आंखा के आंखे। अरे बा जिमी लिया नी, गुलाब जामुन को असर है यो। जदी इस तरह की असी आंखा तंदुरुस्त है, एक जगह बैठी जावे नी, तो माटी मने गुलाब जामुन का धामा वाला बगले नी जावन दे। एक गुलाब जामुन मेले कोनी, दो एक हंडे गुलाब जामुन मुंडा मेले ही। हाँ, असा है, कम मत समझ में आना है तू। अरे, एक बार कहियो कि मु गुलाब जामुन लेने अणा की पंगत में कई चली गयो, वहीं धामो मेलनो पड़ियो मो, दूसरो धामो लेनो पड़ियो है। हाँ, पण धामा तो वहीं मिलाड़ जो अणा ने। जदी वेसा हारा वी रया बा। कई बोलियो रे नाना, कई बोलियो, बक्के बोल तो। अरे मो थोड़ो कम हुणावे। अरे बस मु यो कही रो तो के यार, वा धामा ही नी दई रहा भी मायने है, फिर कई में परूसा मी। ने आप कही रहे कि यार परूसो ने वणी पंगत में जाओ ने, वणी पंगत में मट्ठो ले जाओ ने। अरे वहाँ पाछे ती भी पामणा न्यारा मट्ठो मट्ठो कई रिया कत को है, ने वहाँ ते कोई धामा ही नी दई रहा मायने, कई में परूसा दी मी। कौन सामान दई रो? वो नाम बता। मु सालू वण के होड़े, फिर धामा कतरू ने मु सालू। चल, चल, बता मु कौन सामान दई रो? अरे, मट्ठो लिया जाओ रे, दोनो खाली वी गयो। कहो पामणा, थाने कदी मट्ठो नी देखो के? अच्छा, वावरा भक मजू मट्ठो मट्ठो करिया कत को, हैं? यहाँ की भी बाता थोड़ी करिया था कि? बाता यहाँ बा के हंडे थोड़े बातचीत करिया, मैं काम की ना अतरी बार मट्ठो मट्ठो करी मांडिया। 10 बार हाँको कर जाओगा थाने मट्ठा ही। ना, ना, अबे यहाँ आई गयो तो, तो मट्ठा की बाल्टी पकड़े जा तो। अरे पामणा मट्ठो, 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 हके मट्ठो खाड़ा न मो। अरे रोक, रोक, होनी करे, रोक। अरे पामणा ऊपर चढ़ी गयो तू। अरे बा देखा, वणा पामणा भी तो देखवा दो, मट्ठो कसो लाग्यो वे, साके सही। मुई सुड़ाणो पड़े देखा। अरे कान्या, कारिया मानी जा। अरे मानी जा, मानी जा, पामणा है, पामणा है। और मट्ठो दो, और लो, और लो। अबे भूली ने भी कदी रायतो नी होणो मांडा में। अरे कारिया, कारिया, मान, मान, मान। पामणा कसो लाग्यो रायतो? और भाई को कणिया लाइकी।